tupi khi liata hmei a châ va kha, a châ ta, nama hei ko liata vaw reih khei va châ ta, liata thati ama ngâ va châ pho hlu pi aw ta, nama vaw hmô thlô ta, nama hmô chi vaw ta, nama pahno chi kha la châ sa, hi liata vaw reih khei châ châ sa, atanoh liata, online liata bie, ama thi vaw ta, a phu chi ne ta, hmei ama pachâ he, a phu li va hlu pi aw. Châ kha ve ta châ mo la, atanoh revolution ama tao na liata, Chin châ pho no zo ta, sai na vaw châ bo sha ta, châ chô liata, Veireih kha, a vaw du va, vaw châ sha pa ta. A hao mai ko, Veireih kha ama du kala khai sa. Chin ra chô liata aw no mai ko, le ne kai mai ko he, Veireih kha châ ama du kala khai va châ. Châ chô liata, hmei a châ va liata, za chanei te liata sa la. AA la no, a zu no, AA an ta a pako no va, a to khei no chô, a phu pao. Te liata hmei a châ va, kha ve a châ ta châ mo la. Matupi liata thati nama vaw pahno sa kho. Matupi khi chô liata aw va. Hmei e chi kha tu thei lai ta, e chô la nge ta, hmei a tlô lai ta, hmei a paru no. Hmei a ta bo zong hma ta pha ta ta, hmei li ta a thao ta thao khai ta, hmei ama paru va. E ama pho, ama pho. Atanoh online liata châ, AA châ ama nô ma po ne a châ ne, a phu chi ne. Chu kha ba nge ta ta. He, ama tha chi. AA a phu li na vaw an ta, AA ko ama ri na he ta. Châ pho chai kha la no châ, AA ko he. A ko chi ama ri he, a khei li va hlupi nama aw. Keimo Mara mo liata MDF no nama châ. AA tha chi a khei li chai no. AA châ ama nô ma po ne a ta no. Matupi liata za chanei. Khâ hmei a tlô, ne kia ne chari. Ne kia ne chari liata khâ hmei a tlô. Matupi khi chô liata ama khong tho va ta sa AA an ta. Matupi beta la wan, ama khong tho va chô liata e a tlô ta. E chi kha za phao thei lai ta. E chô nge ta hmei a lu lai no, a thu thei lai no. Aw châ châ. Keimo CC reih kha ama aw nei ta sa la. AA an ta ama pako hla ta hi aw thati hi, aw tla vi le hi. Aw tla vi le hi. AA ama vaw chi to an ta, AA ama aw mia aw lau to an ta. Hi aw hmei hi a pui long ma va châ chu. Atanoh AA ama pako hi a phu chi nama ta ma me ta me ama hei to le hi a la long ma hi. Keimo châ Khazoh a pahno va châ pho châ va ta, Khazoh pahno va to ho ta. Hmei chi va, hmei phu li va. Tu ra hi a hao ma ta khei khi kala tla pi. Nama khei li zao châ tla hra vi. Nama chô liata ma ta. Ngiapâtuh nama châ e te i châ ta. Online liata a thôhna thei zao châ i chi, a chhâna thei zao châ i chi, nama te i châ ta, atanoh le khâ hmei ma, e ta vaw chi khi lai. Keimo Mara mo le zao hi ta vaw aw vi ta thi châ vi le hi. Vaw aw vi ta thi châ vi le hi. A dona ma to hi, a dona vi hi. Khâ hmei ma hmei la a vaw tlô aw. Te hi, ama pahno pi. Pachâ lei pi ta, Mara ra le aw ta, hmei paru nu vaw an ta. Pha hrei zo thi lai ta. Si phu li va hrei lai ta. Ama no to no. Kau tlei li no. Si la le ta. Ama fi pa lo le hi. Hmei ama to vi hi keimo hi. Khazoh pho ta nama châ e. Ta pathi palô man hi a ho. A dona châ ama to, Veireih kha châ ama ko. Atanoh le Khazoh a pahno li va, Mara lam ko fi khi to an ta. Chin ra la vaw nge to an ta. Chin ra le ta khâ hmei ma a vaw tlô lo ma. Khâ hmei ma a vaw tlô lo ma. Za he be le te le ta, Matupi le ta hmei a châ va, châ pho ze nei aw na va. Châ pho ze nei ama aw. Ze le ta, ei chi ka tu thla ta hmei paru lai ta, hmei paru lai ta. Ei an ta lo paka lai. Pi tu no ka ta mei mia châ pho ta mia bau chai yo, mia bau chai i se ta. A khei va châ pho nama châ ma. Atanoh keimo châ sai pi nam to. Keimo châ sai pi nam to. Nam nô nô po. Po hra, nô hra ta châ châ vi va. Khazoh a pahno li va. Hma thla a châ no. Nô po nama to châ. Mei te ve. Hi la le ta Mara pho a châ no zo. Online le châ, châ chapaw va hlu chi ro ta. Le cha zo a ri thai von ta, le cha zo a pahno pa vi châ thati. Kha le ta ma hma ta, kha le ta ma aw tu hi. Ama pahno chi. Keimo Mara mei di hi la. Le ri zo, am thi khu li ton ta, le ri zo. Ama pahno thi khu li ton ta. Ama pahno na châ ta. Ama pahnei na chau ta. Anai na. Keimo cha mo no la le ri ta bi rin ta. Mara. Cha va ma le ri cha pa chi se ta cha. Chau pho. Ama pahnei mai ko pahnei hra ma khei ke cha. Ri zo ma chu hra ho. Ma thai hra ho. Ri zo ama pahnie ho. Ama riethei hra, ama khi ri ho ta. Ama ri ho ta, ama riethei di zo ta. A chau ta cha, ama palôh a tlai lai khai hra a ho hra. Cha va cha ta hi au na le ta ma au. Hi pahnei va ama pahnei khei ma ta ke cha. Hi, ama ri zo ma chu hra ho. A ho ma ta nau pa chau ta za chi pa ta thai chi ta, a ho ma za chi au tla am pi. Thai chi pakha ta ma za chi au tla am pi. Eima chu lai o. A ri khe cha za kha ve a cha ta cha mo la. Thâti hi ama cha pai chi. A ha cha online cha hra chi ta, cha hra chi ta. Ama pa zum sa vo ta mi im sa tai ta. Online lia ta a la khai chau ba. Phei phe vo ta phei phe li va ama to online lia a la khai chau ba. Phei phe li la le ta, mia phi khi nga la va. A râh lim pi a râh ne ta ta, cha hra ta. A ko nge so chau pho. Keimo le rei ko no hi za. Ama ra li vi le cha pe tla vi le hi. Ama ra li le phi vi hi. Ama ra li ke ama ra ta vi hi. Ama râh cha, ama râh cha. Keimo Mara râh chô le ta, ama râh cha. A ho ma ta zu phi bo ta, a râh na mia ta thia vi le hi. Ama râh cha. Cha va cha ta, no, ama khong va he ta, pia ta na hlum pi, au chi ba, au chi ba. Mo la ha nei Mara râh le ta, thisaih le thia vi ta, pachâ thai ra cha vi. Hi ta nama au pa ri sa ta, ta thai ra cha vi. Pa cha lim pi ta thisaih vo le thi. A du na vo chi thi. A ku na vo chi thi. A cha a hau va ma cha vi, va ta la cha o, mei mo vo. A hau va ma cha vi, va to ta la. A du na cha pho thisaih vo le yo. A vo cha bi na khe cha. Cha pho thisaih le li va ta, hei to thi va kha. Ama khei li cha cha pho thisaih le ta. Ra cha tlai a ho pa la o. Ata nei, Mara râh le he, a ko nge va ta. Sisi re ke ta, nam pu pu ba he ta. Ta chhe na ta. Vo cha bi na mo la, pu pu va dum he vo cha mo la. Ta ke va dum he cha mo la. Mara râh le thisaih le ta. MDF hno kha te nama ao. Cho khe cha keimo ma mia ke hri i chi yo. Keimo cha Chin râh a châ va ta, Chin râh chô le cha, kha ho cha rem ha ma ku o. A râh a vo nge vo, a râh li ve le ta a vo nge vo ta. Mi au hlai cha ma ku o. Mi au hlai vo tai ton ta. He pu pu a ba ta. A pu khei li ke cha, le ne ta rai sia cha o. Cha daihti le cha cha. Kha la ma na au ro. Cha ma no pua cha ta. Eima châ na nama tao ma. Nama châ kei cha. Ama ku cha keimo ku vaw ta a lô nama tao kei cha, keimo ma mia ku si chi yo. Keimo ta, keimo za mia vaw ku i chi kei cha. Keimo ta ku ba ta, Mara mo ma ku o. Cha Mara mo ma ku le ta, cha za. Mara râh le hi, keimo thisaih palôh ry a châ ma. A râh lia khong va ta la cha. Ama ei pu cha ta, ma hne ve ne ta cha ve. Ama ei pho cha ta, ma hne ve ne ta cha ve. Ama ei pu va cha ta, a chia lo ma za le ne ne ya cha ta, ama ei pho ne ta cha ve. Ama ei pho a do na va on ta. Rari a chakuna va, rari a tlauna va, rari a chuna cha ama ei pho anta. Anta, pakhei pa thai na ra cha ve. Cha cha, ama pachâ thai ra cha. Cha daihti, ama vaw pua daihti le cha. Mara râh le hi, ngiachhiena ma vaw tao hi. Palôh rietheina ma vaw tao hi. A cha cha, a ku na o vi ta thi cha vi. A ku na o ne ta, thai ro cha ta vi. A vaw cha bi pho kei cha, cha ho daihti cha vaw pua pa lo chu. A tua hmei hi, a tua hi, chai kha cha a pahnei va o ya cha, chai kha cha a pahnei li va, nama lu chi ro. Nama pa lu chi na va kha va cha ta cha ma la. Hi ho, Chin râh chô le ta hmei a cha vi hi. Ve media ta cha pai li li vi. A hlu ve cha Chin, cha pho. Eima le cha pho. Thâti na pahnei ve. Le râh cha va ta. Le cha ta ama hlu ve ama cha pai. Cha chô le ta hmei a cha va. Ta na ngiachhia chi ma. Verei kei ta ma miah pabu ta, ma miah ro vata, hmei miah paru vata, vo miah thi via ta. Khatlu chata ma, ma va sa. A li mei pi pai ta, a va mei pi sa ta, ta ding hmei liata, za aw va ta. Ho ti ma chata, Verei kei cha a râh phai va chata. A râh ka ta ru râh liata aw ta, AA ta lo phi phai va ta, a râh va cha pho. Refugee bu va liata, a aw va, ding hmei liata ma aw. A cha cha haw va te, Verei kei mi aw lai va ta la cha le cha. Atanei liata mi aw hlai ta miah pabu ta, a do pa ta, kô tho chhao ma vaw do liata, pahnie ne za hlu pi vaw hmô. Cha chhao liata ta, hna nga na ta, Verei kei aw khuli na va liata, hna nga na ta ma aw ta, hnabi si na hlu pi he. Cha chhao liata, atanei liata, Matupi liata, AA anta, Matupi, Battalion 1, he ama to va, thla ne ke ne chare. Cha le cha ta, tha tin vaw thi, khatlu cha ta nge chia chi. Ne ke ne chare, September thla liata. Cha du hmei cha vaw phu chu na. Mara râh le hi, hi to aw vi te, thai chai vi le hi. AA ama aw va te chia chi chi le hi. A hlu pi ma ri, a hlu pi ri. Hi ko he a hlu pi ri. AA ama phali na va hlu pi ri. Hei phali va si ama hre na tai ta, si nam ni na tai. Ani tu zo ta si ni ta pan he a ve. Vitamin a dei te la pan he yo. Ama he a pi tu zo ta vitamin am ta va cha. Cha, ki mai te, ki a pa cha na ta ri va cha li ta. AA chhao liata, ama patu va chhao liata, a pha ta ta aw na liata, ama li lo ta a ri va, a ri va cha. Ama pi, vitamin ama ta. A te tla lo va cha. A ri tla lo va cha. Cha du hmei le cha ta. AA hi, a aw lai vaw ta, a fie vaw lai va cha va ta. Atanei AA ma phu pau hi. Ima phu pau che le hi. Temporary hna nga na miah pi na liata ma ta. A ngu te le pi. Temporary hna nga na palo tla na va. Mu tha miah pali sa na va. Tha thle am pali liata, miah pali sa te te liata ma ta. Aw tla mo le pi. A cha nai na, vei phopi liata awpa, pari anta, zakhaino he ta china ma lo va cha. Pari anta, AA liata, a hawh vei na thi thun tu ta va cha liata, AA thi thun tu re nam ta kho. Am no po a phei no ta am ta va cha. Kha ve cha cha a phei tu tho AA cha phei. Cha pho khei na da ho ta aw thai ta a cha na le cha a ni ta ni khai. Cha pho hrei na a pi samu le va ni e cha. Ama thi zo ta pi via ta liata a phi va AA ama cha. Cha re a do le he AA a hlu pi ama thi. Pala khei ve. Am pahnei khai hi na. Cha chule za ke mai a za aw hra pa ta. Atanei liata, a ri khai cha chau cha AA hmei tu va a phu via. AA ma phu po hi lung lung phu via. Phei chi na tung la. A to ta hi hla ta a ru via ta vo tu via ne. Va ta mai Mara râh liata AA aw he. Nge chi a chi chi ne. Hila liata bi a vo nge thli va zo. Phe ta ta pa cha la. Le ne kai cha aw pho cha. Na ma ama aw ta pia ta ma cha ve. AA ma phu po li ve. A zi chi cha va cha. Cha ho du hmei le am phu va ta. Tanei AA anta lo. A ro pia hlu pia. Mai ti te ve. He a ro he. Le cha pho AA am pa ro vo ta he ma le ve mai ti te ve. Ko. Hi ho du hmei liata am phu chu. Mi aw hlai ta ma ta hi ho ta. Miah za to lai ta AA ta lo ro lai ta. A râh a cha le va, a khei thi ta. Miah pazo thlu miah i thlu, a ta va cha pho po AA po he. Atanei ma phu po he. Ma la ha nai cha, AA ta, khong song no hi khazi ma ta kam pi. AA no ta khazi phu ma ta ka pi. Ta vo phu ba. Hi phu na no, he, ki mai Mara ri ta ta, a ri khei na ti an ta, a vo ri pa lo wa. A vo ri pa lo. Chava chata he, ama pacha he. Pha kha la, chapho po po ta ma hu na va. Kha cha li au he la. A dum he da pho va, kha dum he le ta ma. A tar ki a line pi le ta kha ho le ta ma ma du hro. Kha ho le ta ma ma au hro te he. Keimo cha, mei ra cha. Keimo chapho on nei pakha le ka ta, pakha i hu chi le ka ta bu pu ru cha ve. Pakha i hu chi ma ta bu ka, bu zo ka pu fai ru cha ve. Bu fai an ta, a sai va bu pa du ko to, pathi palôh hi ra cha ve. Chapho cha, ima mu chi no au hro ta. A pacha na von ta, a pacha na va he. A lu lim pi hli pi au hro. Chava chata, ami hi ha palôh an ta. Ama palôh pa fa lu ta. Me khala, me khala, ima Mara râh cha ve. A nai na, Mara râh le he. Mawla ne kha ma lo ta pan he pi le he. A pa le ang va ta he. A runa na, miapi thi va chapho la cha hre le he ta kha. Me kha, am pan he ra cha. Ata lo lo se, vo au e ta. Am bu ke cha, nam phi ka kai ta cha pasi yo. Nam he tai ta cha pahli yo. Nam ku nam phi tai ta cha pasi yo. Nam he ta cha tai si yo. Ri khei ya cha cha. Chapho khei na kha. A to thai chi va cha. Chapho lu palai a thai chi va nom cha. Cha nai na, pari ma nam hau thun tu, pari nam hau le ta, ma na thi thun tu. Pari ya, te le ta. A hlu ve, chapho a phei ve cha, thi thun tu re ne, am ta ka, ke ka cha. Za khai no he thi thun tu re ne, am ta ba. Re khai cha va, kha ve cha, ta cha mawla. A phei tu tha. A ha lo lo se. Mia vo au pa na le ta, he nga na, miapi nama tah kha, mawla kei, runa nama miapi thipa la ma cha. Runa nama miapi thi va la cha. Khazia bie liata, nama ei pho va kha, na ro cha tai tu na cha e tah kha. Khazia bie liata a ho ta. Na tlô va kha, na tlô va kha, tlô tu kha, na charia cha thei. Atahmâ ta, palôh tla na va, thei nga na va, a lao na va, chapi tu chapho pu kha, mawla ha nei, na ro cha tai tu la cha thei. A cha cha, chapho ama hrei zia cha. Ama hrei zia cha. Chava chata, keimo le chapho cha, le ma nau hrei hi la, a thi hrei hi la, a nge thai thi va, le chapho ma cha. Cha cha le chapho, ama cha va cha le ta, keimo cha, khazia a nga pa tu va, khazia pan hei va chapho ma cha. A ta nei le ta cha, hi ho tam coffee khi da ti le he ta, me khi tle na ma, ama râh le, vo chi le, nge chi na, ma vo tlô le, ve rei ko khu vi le he, cha chô le cha ta, nge chi na ma tlô le pi, atahmâ Mara me zo, Mara râh le ta, a au no ke. Khan va ta ma SAC re ke au ha, au khu li ta. Khan va ta ma bu ne ha vo pu ya. Khan va ta ma ku ne ha vo pu ya te va cha mawla. A vo au bi na ke cha. Khan va ma cha vi. Va ta na cha e te kha. Ze pi, ima pan he ra cha. Hi Chin râh le ta ko cakku va hi ta. A râh li va le ta khong va hi ta. Chin rei ke no hi ta. Am pu pu va cha, am ku va cha, te ka, am pen he yo. Sa sa ma pen he ha ho. MDF a hu chi va ta CC rei ke a ku va cha li va ta. MDF no ta, keimo Chin rei ke mia hu chi va ta, mia ke va ka cha li va ta. Va ta. Ma ke va tu ha, he la, a vo cha thi pho va cha. Cha thi a vi ta, reng pi. A cha thi zo cha, a cha thi li zo ta cha thi he. A ke zo cha thi, a ke li zo cha thi va cha. He la ka ahoma pen he thi pi. A duna, ama tu le ta ahoma pen he ho, pen he thi pi. Chava chata, a ta nei le ta, le chapho, ama hrei ria thi ka la le he, a bi ta, keimo Mara râh chô he. MDF no zo am palôh ria thi ta a zai, keimo la, CDF Mara zo am palôh ria thi ta a zai. Kha ve, am palôh ria thi, nam palôh ria thi kha ve, kha va te, phu ne ta ma ong va ta cha. Cha phu ne ta ma ong va cha, a ri chi ho ta, keimo cha, a raona no ka chi chi te ta, a raona hi no to ro ta, cha he, au thi, a au va hi te, ma rao thi li va cha te hi ki cha, am hu na da vo da pachan da cha. He, a râh la ku mawla, keimo cha kha vo te. Ti ni khei ti hi, pa ti zo ni hlau ti hi, a to ta, a phe ve ho ta, râh a phi ki lai rem cha. Mara râh he, a phe thai zo, am no po zo am hlu che, am hlu che, a bo cha o tla, ma tlô tlô che. Kha va e, kha va te, a ta ne ta, râh he am phi ki thi va ta za mo na, hi hi va hi ta na cha. Atahmâ, le tui te rai, am sen von ta, am ho von ta, ima tao lai hi va hi na cha. Chava chata, le ta, phu po ama o ve he. A cha li va, cha li chau le ta, cha li va, ta sa, palu cha tu ta ma te, a cha li va, rai ma se va cha. A ri chi ho ta, hi la hi ma, CNA cha mi thi ma ni lu kha me mia bu to he, a hlu pe ma re. A hni va o ve, CNA mi thi a hni le ve he, keimo pi tu no, am de thlam va cha. Ama palôh a tlai lei vâ châ. Pi tu no ama palôh tlai ma lo. Aw, a me he. Army mi he se cha. Ama châ ma ma liata, liata. Chin pi ne cho liata. Mi thi a cha bu he cha. Ama ma ma châ ma he ta ta. Thopa re ka ama châ. Ama hni, ama hni na vâta ama fi na ta. Ama pi thi va. Ama pi thi lei ta cha, la kha ma ama pi thi va. Ama pi thi lei ta kha vei cha. Ama râh heta vaw cha, a vaw cha ta ta, a vaw phla cha cha. Cha a vaw phla na cha kham vâta, keimo dei thla vâ châ. He hawh heta a na vaw lei ta ta ama pachâna va saw cha. He hawh heta chariah thu ta cha, ama pachâ leipa he a vaw tlô vâta. Keimo pi tu na ma dei thla vâ châ. CNA a za du thu bo ne tawhta, ama za phi lai le he, keimo zaw cha. A chi te la chi, a chi hri te la chi. Kha vei, mia tu he, mia phao he, mia kei he, regular ama châ te ama chi. Kha dum he ama châ vâta, a chi te ama chi vâ châ. Kha le no po no ta, kha mia chi kha vaw, chi kha vaw, ama châ le regular ama châ le he, keimo mia vai tu la cha le ta. Pate mia Chin mo la, ama nga chi. Mia pi pasai tlô chi. Ve regular ta CNA ama chi vei. Cha tawhta ni dei zaw, a pate ta pi lai him pi. Ni dei ta, a pate ta ama pi thi va. Ama pi thi liata, Chao pho na mo ki ma ta, ma tla li ne, ma hu po pho ta ne ta hmâta. Ama mai pho ri chao liata. Ama pa thi chi, mi hi ha, a te he. A mai ni pa ha pa, pa ni thi li, râh châta râh ama hre pa he. Râh châta lu a pi va ama châpa he. Kha daihti lia kha, he ka tlô lai vâ ka ta. A hu ta CNA he ama hu vâ châ. Ta nei liata ama palôh a tlai a ri kha a zi chi. Chavâ sa ta, a va ri chi vâta, a châna liata ri khai cha cha. Keimo cha Chin chao pho châpa ta. Chin râh chao liata o vâ ama châ vâta. Paletwa he cha Chin râh châ vâta. Chin râh liata o vâ ama châ vâta. Chin râh chao lia cha Chin rai ka o râ ama châ. Cha cha ta ama rai a châ. Cha dum he cha, ama phu vâ cha te le ka ta. Keimo zaw kha, a pachâna, ama thai a haw. Ama pachâ thai a haw. E la he tawhta, ama pu phai ta. Ze pi o na vâ liata, ama o râ kha a zi chi cha vâ châ. A zi chi cha vâ châ. Chin chao pho ta, Chin rai ka liata, phu kha ta, ama o râ vaw ta, a râh châ lei va, he pho me cha. SAC he ama tai le lei vâ heta, kha râ hmâta, a tao thai le lei vâ châ. SAC zaw he ama vaw tai vâ châ, bina khe cha. E he, a râh tawh cha pu tu he, ama zai vâ châ. A râh châ via pu ta he, a vaw ta palôh ta he, ama zai na châ. Ama no paw no no ta, a to na vâta bie a ro na he, mi a vaw he, paw nge thi yo ta ka, zai na châ. Cha daihti lia cha, pu daihti lia cha, keimo cha a ro na he, a no ta na, a no ta ka zi zi ta na. Ta pho cha, mi si pho kun ha he la, a ha ni ta ha sa ta, a châna liata, a ko a pachâ tu vaw ta, a pahno thai vaw ta, pakha pakha a thi thai na he cha, keimo ta keimo lia he cha, a thi thai na cha, au lai mo, au lo ma sa na. Chavâ sa ta, e la liata, ama pu po va he, phei phei li le cha le he, e la liata, ama o, phei phei li le cha le he, phei a tu va he kha ma, a cha ta he, ama pahno lei vâta cha, a ta nei liata, vo ri chi hawhta, he mi thi zaw he, mi thi zaw temporary ta mia cha bu se zaw he, a ta nei a la ka cha vi le he, a la ka re cha vi le he, a la ka lo lo cha vi le he, lo lo cha vi le he, lo lo cha vi le he. Mara râh liata thapi ta ku na vaw o lei vâ châ. Thapi ta a ku na vaw o lei vâ châ. A thapi ta ku na daihti a vaw pha hmeiseih ka cha. Vaw ta cha pho zaw ama chi na hluhpi a vaw lei thei vâ châ. Cha cham liata, he kha ta ma mia patu. He keimo he kha ta mia ma e. Mara râh liata keimo mia sa, a chariah tu liata keimo mia sa, pa ma me mia sa i. Cha ho dum he cha, ama pha thi, te ki cha Maungdaw cha. A pha zaw pha thi, a pha lei thi zaw ma cha thi. Chavâ châ. Ki ama hmô na zaw he, ama hmô na da zaw he, a vaw pa thi zaw hluhpi a, a vaw chi na zaw hluhpi a o, a pachâ thi, a pachâ chi na zaw a o. Ki a vaw hmo da vaw ta. E no, hme ama tao he, i vaw chu lai daihti liata, he a pha vaw fa khe ma o. A pha na fa khe cha ve re ka ma du fa khe la cha. Ve re ke fa kha ama du vâta la cha. Chavâ sa ta, ama o ne ne, ama pa ne, te te kha. Na hme ko te liata, vo ri khe vâ châ.